محبوب نے میری زندگی خراب کی ہے، شراب کی ہے۔ اَشکھیا، یہِ کیٛاہ حظ چھُکھ زَن چھاتہٕ سنبھالن وول نوٚو؟ یہِ کیٛاہ بیٚیہِ؟ یہِ کۄہو حال چھُتھ کوٚرمُت پانَس پُلاس؟ چایہِ پٮ۪ٹھ چھِ ژےٚ نٲلۍ ترٛامژٕ، یہِ کیٛاہ ہو؟ مےٚ ترٛٲوِو یَلہٕ، بہٕ ہا کھٮ۪مہٕ زَہر۔ یہِ ناو چھُے زہر، یہِ ہاو چھِ جِم سٲلِم۔ وۄنۍ گژھِ میادٕ اَکی ساتہٕ کٕلیَر۔ میٛانہِ خۄدایا، اَتہِ تہِ کوٚرتھا دھوکہٕ، ژٕ چھُکھ ہو اَشہٕ۔ اَوا، بہٕ ہا چھُس اَشہٕ۔ دھوکہٕ کھوٚو پروردگارَن موت تہٕ پھَشہٕ۔ کیٛاہ ہو دٔلیٖل، نوٚو ژٕ کَتھ پٮ۪ٹھ گوٚوُکھ زَن باورٕ؟ میٲنِس چَمنَس آو نار اَشکے۔ کَتھ چھُ اَشکے چَمنَس؟ مۄکلیو، اَشکے مۄکلیو۔ کیٛاہ ہو دٔلیٖل نوٚو، دٔلیٖل وَن۔ محبوٗبَن دِیُت دھوکہٕ۔ کیٛاہ دھوکہٕ دیُتنی نوٚو؟ تٔمۍ ووٚنُے ژےٚ راتھ مول سوٗزُن، سوٗزیوتھا؟ سوٗزیاو۔ آ۔ تٔمِس کیٛاہ وَنہِ ہے؟ تٔمِس تہِ چوب۔ مےٚ تہِ چوب۔ ماجہِ تہِ سوٗزِتھ پَنٕنۍ زٕ کورِ یار۔ کیٛاہ گوٚو نوٚو؟ یہِ چھِ ذاتَس پٮ۪ٹھ روٗزمٕژ کَتھ نا۔ وۄنۍ وَنتو مَشوَرٕ کینٛہہ۔ ہَتو مَشوَرٕ وَنَے ژےٚ بہٕ اَکُے۔ تِمَن ہو گژھو گَرٕ، میٚژ تیٖل ترٛاو، یَتھ ترٛاوہوکھ کِہرِچ میٚژ تیٖل، نہ ترٛاوہوکھ ڈایمیکران، نہ ترٛاوہوکھ جمال گوٹہٕ۔ تِمو دِموکھ اَکی ساتہٕ بَلاے دَفا، کَرو بہٕ سُپُر تہٕ کھاہ گژھن اَندَر کَنَے۔ بَس۔ رِشتہٕ حظ چھُ کَرُن رِشتہٕ، قتل نہ حظ چھُ کَرُن، رِشتہٕ وَن، رِشتہٕ۔ رِشتہٕ چھُ کَرُن؟ رِشتہٕ گوٚو مےٚ نِش آسان طریٖقہٕ۔ کیٛاہ؟ گژھ ژٕ صُبحن بَناوٕن بیٚنہِ۔ دوٚپ، یہِ گوٚو کَتھ نمبر، تُہۍ آیوٕ وۄنۍ یوٚت، بہٕ تھوٚو، ییٚتہِ نیٖرِو دَفا تیٚلہِ۔ وۄنۍ نہ، نہ، وٕچھ، رِشتہٕ، دوٚر رِشتہٕ بَنہِ ہا خوٗنُک۔ سیوٚد وَن، بدل کیٛاہ وَنہٕ بہٕ؟ یِتھ پٲٹھۍ چھِ مےٚ اَسہِ کھٮ۪پٹہٕ کَتہِ؟ لگاو کال۔ لگاو کال۔ لگاو، لگاو۔ فون کٲنٛسہِ ہُنٛد دِیوٕ۔ نہ، مےٚ نَے چھُے۔ روزُن پان، کیٛاہ تُلُکھ دۄن پروگرامن پھکھ، روزُن پان۔ ہاو یہِ دوٚدمُت سایکل کر۔ لو محبوب، او میرے محبوب۔ کیا ہوا میری جان؟ رو کیوں رہے ہو؟ مگر ژٕ نا چھُکھ جان وننس لایق، پیٚیہِ تھۄکھ۔ ژےٚ دوٚپُے مےٚ گرِکۍ سوٗزٮ۪کھ، مگر ژٕ چھُکھ نہٕ کِہیٖنۍ، بہٕ ٲسٕے ژےٚ دۄہس پیاران۔ خۄدایا رحم، ٲخر تہِ دِیُتُتھ ژےٚ دھوکہٕ، ژٕ درٛاوُکھ دھوکہٕ باز۔ تُل بیٚیہِ مےٚ ٲسۍ زِ فون وون کران۔ محبوب، خبر کرو محبوب۔ محبوب، نہیں، رُکو۔ محبا، مےٚ ہاے سوزا مول، ژےٚ چھُتھ نہٕ تیٚلہِ سُہ وُچھمُتٕے۔ تٔمۍ سٕے دِنۍ تِمو ہَڑٕ۔ پتہٕ تٔمۍ سٕے لڑکایہِ آسان پھٕٹرامژٕ، ژٕ چھکھا دَپان ژٕ سوٗز ژٕ مول۔ واہ خۄدایا، وۄنۍ کُس بوزِ میون؟ نَے، گۄڈٕ وَن ژٕ مےٚ اَکھ چیٖز۔ وۄنۍ کَرکھا ژٕ مےٚ سۭتۍ خانٛدر؟ زٕ نمبرٕے خانٛدرٕے کَرو تیٚلہِ۔ ہَتو، ژےٚ سۭتۍ کَرٕ بہٕ؟ دِمَے وٕنہِ دَب دٲرِتھ، روٚزُکھ وۄنۍ۔ ہَتو کیٛاہ؟ بہٕ ٲسٕس دۄہَس پرٛاران چٲنِس مٲلِس اَنٛدرٕ کَنۍ، سُہ چھُکھ اوسمُت بِچور دروازٕ پٮ۪ٹھَے روٚٹمُت۔ بہٕ تہِ دَپان، میون مول کَس سۭتۍ چھُ اوسمُت کُشتی گِنٛدان نٮ۪برٕ کَنۍ۔ اَدٕ مےٚ ما ٲس پَتہ، تٔمِس چھُکھ بِچٲرِس نٮ۪برٕ کَنَے ٹٲٹۍ آنٛچار کوٚرمُت۔ چلو، وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ نہ، یہ کیا مطلب گو، کیا کرنے؟ ہمیں آج بھی شادی، کل بھی شادی، بوٗزتھا؟ خانٛدر کٔرِو؟ او۔ زٕ خانٛدر کر چھو پتہٕ چیٚیِو وۄنۍ چھُس اَز تہٕ پگاہ۔ بوزِ، تُہۍ دِتِو مےٚ مٲلِس شوٗب۔ مول درٛاو اَتہِ، اَتہِ درٛایہِ 4 کرورن لاٹری۔ کیٛاہ گوس، کیٛاہ گوس؟ تۄہہِ چھُوا اَوَے پٔتمِس کمرس کُلُف؟ اہن اوا، تَتہِ چھِ مٮ۪نٛگن تہٕ بیٚیہِ چھِ تیٖر۔ دوٚپ، مےٚ ہا ووٚن یہِ راڈ۔ بوٗزتھا؟ 4 کروڑ کی لاٹری نکلتے ہیں۔ بِلکُل، بِلکُل، یِمن ہے درٛایہِ 4 کرورن لاٹری۔ آ، وۄنۍ آسی کرُن تہٕ کریں گے۔ نہ آسی کرُن تہٕ مےٚ وَن تی جواب بُتھِس پٮ۪ٹھ۔ کیٛازِ مےٚ بَنن وۄنۍ کَم کَم لڑکی۔ او ماے گاڈ! 4 کرور، تَتھ کۭتیٛاہ زیٖرو آسَن؟ تَمہِ ما تہِ ہٮ۪کہٕ ناو مےٚ یِم 4 کرور۔ ژےٚ چھیا پَتہ، اَسہِ ہا کٕنۍ راتھ میٛانہِ کِتاب 400۔ ییٚلے بہٕ اوترٕ رٔٹۍ ہَس، ییٚلہِ مےٚ فون روٚٹُکھ، تَمہِ منٛز تہِ ہا نی مےٚ 300، مےٚ دوٚپُکھ، یِم آسہٕ میٛانے۔ اَدٕ لَگہِ کینٛہہ نہ چھُنہٕ پَرواے، وۄنۍ پیٚتَن مےٚ کینٛہہ تہِ کَرُن، بہٕ ہا مَنٕراوَن ٹوٹھ۔ 4 کرورو موٗجوٗب پیٚتَن مےٚ کینٛہہ تہِ کَرُن، بہٕ تہِ ہا وٕچھِ ہا اَتھ کۭتیٛاہ زیٖرو چھِ آسان، تہٕ یہِ کۭژاہ بٔڑ رقم چھِ آسان۔ مےٚ ہا لایو أمِس یورٕ ڈبل سیر، أمۍ لگوو اورٕ پٮ۪لٹ۔ اچھا۔ لگیو، مےٚ وَنیٛاو أمِس 4 کرورن ہُنٛد ٹٲر۔ أمۍ ووٚن اورٕ تِژھ کتھا، بہٕ ہا گوٚو شرمندٕ خاص۔ وۄنۍ کیٛاہ ہو کَرَکھ؟ تہٕ مےٚ نَے تَران فِکرِ، مےٚ ہا باسان یہِ چھُ کران پونٛسن سۭتی، مےٚ سۭتۍ ناو کینٛہہ۔ پونٛسن سۭتۍ ناو؟ ژےٚ وَنیٛاوُے نا مےٚ تَمہِ دۄہ، أمِس اوسُے کاپی لیکھِتھ M پلس یہِ G۔ ہاو۔ یہِ ہاو G، اوا۔ اوا۔ ژےٚ وَنیٛاوُے نا مےٚ تَمہِ دۄہ۔ سُے اوس گُل کٔمِشنَرٕے، مےٚ اوس گۄڈَے تیٚلی پَتہ۔ اَتا گُل کٔمِشنَر ناو، پونٛسَن سۭتۍ ہو گانجے، G ہو۔ ہیلو، ژٕ وَنتہٕ مےٚ اَکھ چیٖز۔ نہ، ژےٚ چھُتھا مےٚ سۭتۍ کوٚرمُت کِنہٕ پونٛسَن سۭتۍ؟ نہ، اَشکھیا، دۄہَے اوس یِہوٚے رۄپیہِ پرٛٮ۪ہہ، دۄہَے اوس یِہوٚے شرٛکہٕ پرٛٮ۪ہہ۔ ژٕ وَنتہٕ مےٚ کَتھ اَکھ، رۄپیَس 1,27,000 چھُتھ مےٚ دیُتمُت، تَمہِ علاوٕ وَنتَم کٕم ٹیٖنٛگۍ چھِتھ مےٚ دِتمٕتۍ، بیٚیہِ چھِتھ تِم رۄپیَس 20,000 تِم فون زٕ أنۍمٕتۍ، قسمٕے کَرناوتَم، بیٚیہِ چھُتھ ما کینٛہہ دیُتمُت۔ ہَتَے، ژٕ کَر کٲمَے، مےٚ روزِ ییٚتہِ وۄنۍ کِڈنی زٕ، وَلہٕ نِکھ یِم تہِ اوٗرۍ، یوٗت رٔٹِتھ ہَتَو۔ کوٚت اوٚنمُت سامان؟ مےٚ دوٚپُتھ کِڈنی کٔڑِو۔ جانہٕ مرگو، کُیہِ کیٛاہ چھُو اَتھ کامہِ؟ دوٚپ، دَپان اورٕ پانَے یہِ، دَپان ژےٚ اوٚنُتھ مےٚ 1.5 لَچھَس سامان، تَمہِ وَرٲے چھا مےٚ خنزیٖر وُچھمُت کینٛہہ۔ 1.5 لَچھ چھُتھا ژےٚ أمِس دیُتمُت؟ اَہَن حظ تہِ۔ ڈۄڈ لَچھ ہے ژےٚ تٔمِس ژوٚٹ وٲلۍ سُنٛدُے چھُے ژےٚ أمۍ سُنٛد۔ ہَتو، تِمو دِژاے أمۍ سٕے۔ کٲشُر گٮ۪و تہِ ہاووس یہِ دۄہ پٲنٛژھ سارٕ۔ ہیلو، تَلے ویٖڈیو کالٕے کر، ویٖڈیو کالٕے۔ وعلیکم السلام دِن، تُل ویٖڈیو کال۔ بند بہٕ مے کاو برا کرتا آس دٲرِتھ وۄنۍ۔ یہِ ہا دِوان زورٕ بیک گراوُنٛڈ۔ محبوب، تیرے عشق نے گھائل کر دیا۔ موبایل برٛیکٹ پھِرِو۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ژےٚ وَرٲے زِندَے روٗزِتھ۔ بہٕ مَرٕ ژےٚ وَرٲے۔ محبت، دے چاک دِتِم چانہِ جامَن کرٛہنہِ برٛگہ۔ دوٚپمَے بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ژےٚ وَرٲے روٗزِتھٕے، مےٚ دِتُے زہری دَوا۔ بہٕ مارٕ پان، بہٕ مارٕ پان۔ بدنامٕے شُرۍ، یوٚتام وۄنۍ اَسہِ لایِو چھُ گژھان، یِمن گرل فرینڈن برونٛٹھ کنہِ پٮ۪وان گژھُن ودنہِ لایِو۔ تُہۍ منٛدچھٲیِو۔ اچھا۔ مےٚ نہٕ یِوان کانٛہہ بوزنَے، اچھا۔ جانور گٔے یوٚن تھوٚو چے کرِ۔ اوا۔ وۄنۍ پیٚیو کَتھ تَمہِ، أمِس چھُ نِوان دیُتمُت۔ ہاو۔ یِمو چھُ تھوٚو نِوان أچھَن، بس وۄنۍ کیٛاہ نیرِ ژوٗنٛٹھۍ پٲٹھۍ۔ مےٚ گوٚو گاشہِ، اچھا۔ نہ، پتہٕ چھُ یہِ کیٛازِ لوٚگ یہِ افا؟ اچھا، لوٚگ زَنٕے بہٕ ژوٗنٛٹھۍ کُل اوسُس، اچھا۔ مےٚ حظ گٔے غلطی۔ ہے، ییٚمِس حظ گوٚو أچھن گاش، وۄنۍ یہِ کیٛاہ؟ دوٚپمَے، تھاو تہٕ یہِ کَتھ۔ شُرِس دوٚپمَے، دِ، ٲس نہٕ نِوان یہِ۔ ہو، أچھن۔ بیٚکل۔ وَلہٕ، یِمَن ہو کَرو صُبحن پَتہٕ آپریشن۔ اَنہِ کُن۔ نو، یَپٲرۍ ہے۔ کَتہِ چھےٚ کَتھ ہے؟ ہاے۔ دوٚپمَے، بہٕ کوٚرُس چٲنۍ لولَن ختم، لَگیا وۄنۍ دِ، بہٕ مارَے پان، بہٕ کھٮ۪مَے زہریٖلا۔ اَوا۔ تہٕ یہِ ہاے موٗد چانہِ باپَتھ، بہٕ کیٛاہ؟ کیٛاہ حظ چھُے ژےٚ کَرُن اَکی ساتہٕ وۄنۍ یہِ؟ ییٚتہِ حظ ژٕ وٕچھ، یہِ کیٛاہ کوٚرہُن سِلینڈَر، اَتہِ نہٕ أمۍ تہِ وۄنۍ وَدُن ہیوٚت۔ ہے، ژٕ نَے چھُکھ اَز یِمَن بوزنَے، ژےٚ کوٚت ژھٕنُتھ ژٕ میک اپ؟ مےٚ باسان، ژےٚ چھُے سامانٕے مۄکلیومُت۔ نو وۄش کھےٚ ژٕ مان تہٕ ژھٔٹِس منٛز، بہٕ چھَس پارَک۔ ییٚلہِ نہٕ مےٚ یِمَن دۄہَن باغوان سَنیووُے، نہ سَمکھیومُے، اَدٕ مےٚ چھِ پیٚمٕژ، لَژھ چھَم پیٚمٕژ، گَرٕد چھَم پیٚمٕژ، وۄنۍ اگرے ژٕ مےٚ پَتہٕ یِیَکھ سَمکھٕنہِ، مےٚ پھۄلہِ ہَن گُل تہٕ گُلزار۔ چلو، چلو، بعد میں آنا کِہرِس پٮ۪ٹھ۔ اَتہِ کِہرِس پٮ۪ٹھ ہا یی زِ۔ مگر اکھ کتھ وَنَے، جِلیٹ سامان چھُ ژےٚ أمِس تَمہِ دۄہ زبردست دیُتمُت۔ بہٕ حظ چھُس وُنہِ تہِ کران تھٔکۍ پٮ۪ٹھٕے کُجہِ سۭتۍ ٹِنکل، بوٗزتھا؟ اَوَے چھُ أمۍ سَنٮ۪ر وۄگنٮ۪ر روٗدمُت یَتھ۔ وُچھان دوٚپمَے، مگر ژٕ وُچھ أمِس کیٛاہ چھُ ژےٚ دیُتمُت جِلیٹ سامان، اَمیُک چھُ بُمہٕ واجمَژ یوٚت تام، اگر نہٕ کرٛیم چھَس روٗدمُت، بُمہٕ چھَن واتناومژٕ یوٚت تام۔ بہٕ ہا نیرٕ ہُم مِلنہِ، شامَن سَمکھۍزیو ییٚتی۔ کِہرِس پٮ۪ٹھٕے گژھکھو وۄنۍ۔ بہٕ ہا گژھٕ کِہرِس پٮ۪ٹھٕے، بہٕ ہا نیرٕ۔ نیر، نیر، نیر۔ مشکہِ گوٚو، مےٚ گوٚو ژیر۔ ٹھیٖک ہا؟ ہاں، ژےٚ کیٛاہ لوٚگُے ٹایم؟ ژٕ ما چھِ کھٮ۪وان ہارپِک؟ نہ، نہ، ژٕ کھیٚیہِ؟ ژٕ ہارپِک نا ہارلِکس؟ ہاے، ہارپِک ما لگان ژےٚ؟ ہارپِک لگان لیٹریٖن صاف کرنس۔ تۄہہِ کھیٚیہِ زیادٕ، تۄہہِ کیٛاہ سا گژھِ صاف؟ وۄنۍ کَمہِ موٗجوٗب چھُس بہٕ واتان ژےٚ بہٕ یور؟ ژےٚ چھے نہ پَیی، رٮ۪تھٕے مۄکلیو۔ یہِ رٮ۪تھ مۄکلیو، بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ خرٕچ چھی نہ ژےٚ دیُن۔ ہے، بہٕ کَتٮ۪ن خرٕچ؟ تَلہٕ ترٛاو جاے، بہٕ کَرے تَلٲشی۔ ہے، تَلٲشی پیٚیہِ ترٛاونہِ، ہَتھ گوٚو یَزار مےٚ تہِ عزت ہے نیوٗ۔ أکے مےٚ حظ چھِ چلو، تَلہٕ شٲٹ ہاو ژٕ مےٚ، شٲٹہِ منٛز ما چھُے ژےٚ کینٛہہ؟ شٲٹ، بۄکھٕ وَچہِ سۭتۍ چھِ آے رَٹان۔ کھار ہیوٚر، کھار ہیوٚر، بہٕ کَرے تَلٲشی ژےٚ۔ بۄکھٕ وَچہِ چھُکھ ہے رَٹان۔ نہ، نہ، یہِ چھُ رۄپیہِ رَٹان۔ ہے، چٲنی تہِ رَٹہِ۔ یَتھ پٮ۪ٹھ چھِ مےٚ ٹوٹھٕے ناشتہٕ ڈٔبۍ۔ ہے، وۄتھ ہے، تُہُنٛد اوس اَکھ کِلوٗ بَہَن نیران۔ ہُمہِ کٔمیُک اوس سہلٕے مٔنٛزِم سیٖٹ کَتیو، اَسہِ تہِ کَتیو؟ سہلٕے تُلۍ تہِ تٔمِس ظٲہِر۔ یو تُلۍ ژھٕنۍ أنِتھ؟ نو مےٚ تے باسیو تَمہِ ساتہٕ چَمہٕ سانَے درٛاو، أسۍ تھاوو تُلِتھ بَس۔ اَوا بہٕ اوسُس نو یارن چانٮ۪ن کوتاہ تماہ، بہٕ ما ہیٚچھِ یتھ کے صُبحم ہے، گام پَتہٕ گامہٕ لاڑیو، اَسہِ کھیٚیو زنٛگہٕ زٕ زالیو، اَسہِ کھیٚیو زنٛگہٕ زٕ زال۔ نو خبرو کھٔنزِ ہو۔ شیشترو سنبلے یارو، ژٕ کَمیو اَمبلے وارِ منٛز گٔیو وُکھ تہٕ لَگیو واے۔ تہٕ بہٕ ہا گٔیَس پنٛنہِ عملہِ، مگر زَنہٕ روٚٹُس بہٕ پُلیٖسَن۔ ہَتو مےٚ ہا کوٚر تٔمۍ ہیٚرِ پٮ۪ٹھ بۄن تلٲشی، ییٚتہِ کُنہِ پونٛسا اوس، ییٚتہِ کُنہِ کیٛاہ چیٖزا اوس، سُہ تہِ ہا نیُن توٗرۍ۔ یو سورُے نیوٗن یہِ؟ بیٚیہِ دوٚپُن، وۄنۍ کٔرۍزِ شامَن فون۔ تو بنیامینا متہٕ گژھ تہٕ تو۔ ہاں۔ کوٗڑو چھُ توتہِ نِوان لوٗٹِتھ بیکلا، خبر کیٛاہ کر ژٕ توتہِ نی بیکلا، یوٚتام ژےٚ رگن منٛز خوٗن چھُے، سُہ ہاو نی سُہ تہِ۔ دوٚپُن یار، اہن۔ مگر مےٚ نہ گژھِ تٔمِس مُتعلِق برداشت۔ دِمہٕ نہ فون۔ گژھی کتہِ، کملہِ پٮ۪ٹھ واتنٲیِتھ ژادرِ پٮ۪ٹھ۔ زُو زٔٹ بَچہِ ٲسۍ، یہِ چھُ آسان کینٛہہ کم، سیٚدِ بُتھِ چھُن یَلہٕ ترٛوومُت۔ کر ژھۄپہٕ، تٔمِس فون کران۔ شۄنٛگو اگر شۄنٛگُن چھُ۔ کاو ڈنٛگا، شۄنٛگُن چھُ۔ شۄنٛگُن چھُ، پھرِ پنٛجاب۔ ہیلو محبوب۔ جانِ من جانِ جگر، ژےٚ چھےٚ پتہ، مجھے آپ سے کچھ ضروری بات کرنی تھی۔ بات کچھ اس طرح سے ہے کہ مےٚ چھُ گوٚمُت گرِکٮ۪ن شاید شَکھ، تِم چھِ مےٚ اَز آسان شاید بیٚیہِ کَن دِوان۔ بہٕ نہ ہٮ۪کَے لگہِ بَلاے رٮ۪تس کھنڈس فون کٔرِتھ، نہ مُشکل گژھی۔ ژےٚ چھےٚ پتہ، مےٚ ووٚن اوترٕ پاپن، دوٚپنم اگرے مےٚ بیٚیہِ روٚٹُے فون یا کینٛہہ بوٗزمَے، بہٕ کرے تِمن ہمساین ہٕنٛدِس أمِس بُنِل داندس سۭتۍ۔ تُل تُل بیٚہو۔ ہیلو محبوب، ہیلو، ہیلو۔ نہ محبوبٕے، موج خۄش گٔے نہ سِمٹہٕ کِس براندس۔ محبوب پُشراوُکھ نہ بٕنِس داندس، محبوب پُشراوُکھ نہ بٕنِس داندس۔ نو السر کلسر گژھِ انناوُن، محبوبس گژھِ دٔچھنِس رۄخس برناوُن، محبوبس گژھِ دٔچھنِس رۄخس برناوُن۔ کنہٕ سر بٔرۍہُس دٔچھنِس رۄخس، سۄ روزٕے ژےٚ ہمیشہِ دھوکس پٮ۪ٹھ، سۄ روزٕے ژےٚ ہمیشہِ چوکس یا دھوکس پٮ۪ٹھ۔ کیٛاہ ہو دٔلیٖل گٔیی وۄنۍ؟ ہتو، أمۍ کتھِ پٮ۪ٹھ ووٚنُے ژےٚ بہٕ کرے نہٕ فون وون؟ أمۍ دوٚپُن، بہٕ ہٮ۪کے نہٕ وۄنۍ رٮ۪تس کٔرتھٕے فون۔ خرچہٕ اصل۔ وٕچھ، أمۍ اوریو بِسکوٗٹن کیٛاہ ؤنی، پوٚز کتھ تو؟ ژےٚ باسے تمہِ ساتہٕ أسۍ غلط، اگر یہِ اوریووُے چھُنہ، توتہِ چھِ دۄدس منٛز بَڑنٲیِتھ کھٮ۪وان۔ بیٚکلا، أسۍ زانہو چانہِ خٲطرٕ غلط۔ تہٕ بہٕ ہسا دِمس أتھۍ مٲلِس چندس، نِیَم پونٛسہٕ تٔمِس ژوٗرِ تہٕ ہاے افسوٗس، ہاے افسوٗس۔ نِیَم محبوبس۔ ژٕ ہاو چھُکھ بیقٕل، بوٗزتھا؟ أسۍ ونہو یا اپُز نہ، أسۍ ہے یار چھی، دِلہٕ جِگرٕکۍ۔ وَلہٕ وۄنۍ کینٛہہ نہ چھُنہٕ پرواے، وَلہٕ وۄنۍ کینٛہہ نہ چھُنہٕ پرواے۔ بہٕ ہاو کٕنہٕ چانہِ موٗجوٗب ہگُر، بہٕ ہاو کٕنہٕ چانہِ موٗجوٗب ہگُر مو۔ تھاو بہٕ نہ کرٕ وۄنۍ أزکہِ پٮ۪ٹھ أمِس فون۔ تُلہٕ ژھۄٹراو، ژھۄٹراو۔ بہٕ تہِ ہاو کٕنان لٔنٛڈ ژھاوٕج، مٲلِس چٲنِس والو قرضہٕ نکھٕ، مو تمبل۔ ژھٕنُس بلاے توتہِ وۄتھ أمِس اَشہِ کھیس نِش رٮ۪تس کھنٛڈس تھپھ۔ مگر توتہِ درٛاوُس رٮ۪تُک خرچہٕ۔ گرِکٮ۪ن تہِ وۄتھِ نہٕ رٮ۪تس کھنٛڈس تفریٖق کینٛہہ۔ چھُنہ صلاح بہٕ کرٕ أمِس غنی گاڈ ضلعس فون۔ VPN، VPN، یو کتھ نمبر؟ VPN، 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 مول VPN۔ مےٚ کھٮ۪و جانہٕ مرگ۔ گوٚبرا، کووِڈ، گوٚبرا، مےٚ ناو ژےٚ چھُکھ باورٕ گوٚمُت۔ VPN، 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 مول VPN، VPN، مول VPN، VPN۔ نہ، ونان کیٛاہ چھُکھ؟ ژےٚ ما گوٚوُے چاینیٖز تصرُف؟ کوٚر مےٚ کھو بہٕ بڑٕ، ژےٚ کیٛاہ گوٚو؟ ژےٚ ما گوٚوُے چاینیٖز تصرُف ہتا؟ VPN، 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 VPN۔ أسۍ حظ چھِ APL، APL۔ VPN، VPN، VPN۔ VPN۔ تو کلہٕ یٹھیا؟ وۄتھ تھوٚد مےٚ سۭتۍ۔ وۄتھ بہٕ ہاوٕ یِمن پیٖرس، پیٖرس ووٚن یِمن۔ نہ، ایپلی، ایپلی، VPN، ایپلی، ایپلیکیشن، کیشن، VPN، VPN۔ دو باوا، وۄتھ یپٲرۍ بہٕ ہاو تِمے گردٕنۍ گنٛڈس تھپھ، بہٕ ہاو کرے APL، BPL۔ بہٕ ہاو کرے انتودیا، APL، وۄتھ تھوٚد۔ وۄتھ تھوٚد، گۄڈٕ چھُے ژےٚ، وۄتھ تھوٚد۔ اللہ ہو، پب جی تہِ لیکٕے نار یتھ۔ وۄنۍ کوٚر مےٚ کھو جانہٕ مرگ، کوٚر مےٚ کھو، بہٕ گۄڈٕ دِمس، أمِس گٔے گردن ۂج، أمِس گوٚو تَلہٕ پٮ۪ٹھ کلس۔ ہے، بہٕ چھُس پیٖر۔ أسۍ چھِ وۄنۍ اَدلہِ بدل، یہِ حظ چھُ باورٕ کھر لوٚگمُت پاورس۔ بہٕ چھُس پیٖر، لُکھ چھِ بناوان کۄکُر، بہٕ ہا بناوے ٹھوٗل۔ نہ، تَلہٕ پٮ۪ٹھ کیٛازِ چھُ پیٖر صٲب پانس؟ بہٕ چھُس سیوٚد، بہٕ گٔے وٕچھنُک ڈِزاینٕے غلط۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ دٔلیٖل کیٛاہ چھا؟ VPN، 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 VPN۔ وۄنۍ کوٚر مےٚ کھو، بہٕ وَنہٕ تۄہہِ، یہِ چھِ، یہِ اوس کِنہٕ جمٹری پَتہٕ گُستاو چپڑا چھا؟ اکھ مِنٹ کٔرِو۔ دٔلیٖل کیٛاہ؟ ہے، أمِس گوٚو راتہٕ پٮ۪ٹھ کیٛاہ تام، یَنہٕ پٮ۪ٹھ یہِ 2G گوٚو یَلہٕ۔ أمِس چھِ یِمَے کرنٹ لَگان، باورٕ کوٚر زَن پروردگارَن میٛانہِ۔ وۄنۍ دِتہٕ نظر، أمِس چھا یہِ فرٛانسُک تصرُف گوٚمُت کِنہٕ أمِس چھُ یہِ گوٚمُت باورٕ؟ یہِ گوٚو یَنہٕ یہِ 2G گوٚو یَلہٕ، یَنہٕ 2G گوٚو تنہٕ گٔے أسۍ یہِ گوٚو باورٕ۔ گوٚبرا، گوٚبرا، VPN کُس چھُے چلان؟ پالہِ بی این ناو سایفانو چھُے۔ سایفانو؟ اہن حظ۔ ژےٚ کَتہِ پاے؟ وۄنۍ چھُ تۄہہِ تۄہہِ ییٚلہِ چھُ، بہٕ کیٛازِ نہٕ؟ واریاہ اصٕل۔ گوٚبرا، گوٚبرا، ژھۄپ کر اکھ مِنٹ، بہٕ ترٛاوٕ وۄنۍ۔ کیٛاہ ہو یتھ ناو؟ XVPN، XVPN ترٛاوَے بہٕ۔ اتھ کیٛاہ سپیٖڈا؟ 100 پٮ۪ٹھ روزان۔ واللہ۔ 100 پٮ۪ٹھ روزان۔ دَپ چھِ پب جی چلہِ گُرۍ۔ غٲب گٔژھِو غٲب۔ وۄتھ گوٚبرا۔ ؤتھِو، ؤتھِو، دَپان ؤتھِو۔ 100 KB چھَس روزان پٔر سیکنٛڈ۔ ؤتھِو، نیٖرِو، رٹھ ژٔلِو۔ حظ یہِ رٹھ۔ وُچھ۔ ماہ ہے میں تیرا پروانہ، تیرا، تیرا کرتا لگا کے ناچوں گی۔ دوٚپمَے تو، مگر قہرے کوٚرُتھ ژےٚ نو گۄڈے، وٕنہِ چھا گری؟ مےٚ چھُ VPN دۄد، مےٚ یہِ اوس یہِ سپیٖڈ نیٹ تو تَتھ پٮ۪ٹھ اوس۔ سایفانو، سُہ کوٚر مےٚ اوترٕ بنٛد۔ تَلہٕ وَن أمِس ماجہِ دَپُس VPN پھٔلۍ شیر۔ ماجہِ دَپان چھِ VPN پھٔلۍ شیر۔ جانہٕ مرگ کوٚر مےٚ کھو۔ وۄنۍ کیٛاہ بَرَتھ نہ؟ بَتہٕ شیر بَتہٕ۔ ادٕ کیٛاہ نہ، یِہوٚے اوسُس بہٕ أمِس وَنان، شیر ژٕ۔ یِہوٚے مےٚ مضموٗن۔ دوٚپمَے، جانہٕ مرگ کوٚر مےٚ خۄش، اَتھ پٮ۪ٹھ کیٛاہ چھُے رنٛگ ڈَلان؟ دوٚپمَے، اَتھ ہا تھٲوزِ لوکیشن بدل۔ تھاوُس نارتھ کوریا۔ نہ، ژےٚ آسی تیٚلہِ سپیٖڈ اَصٕل، وٕچھ، مےٚ کیٛاہ ووٚنتھٕے نہٕ، ژےٚ آسی سپیٖڈ اَصٕل۔ دوٚپمَے تو، اورٕ نہ ٲسۍ وَنان لُکَن، ووٚنمُت چھُکھ لُکَن، یوٚتام مےٚ ناو پیوٚو، مےٚ آسہِ وَنان اورٕ وۄنۍ سٲری غنی VPN۔ اَدٕ کیٛاہ ہو جانہٕ مَرگا؟ مگر یہِ کیٛاہ، موجے ژھانٛڈان ٲس یَتھ کُرتس، یہِ کر لوگُتھ ژےٚ؟ ییٚلہِ ژٕ باورٕ گٔیَکھ، تَمی ساتہٕ پیٚیَم نا لاگُن۔ اگرے ماجہِ وٕچھی سۄ دِیی زچہِ اتھس۔ نو دی تہٕ پَننُے جاے تٔمۍ سُنٛدُے لوگُن۔ یہِ ہا لوگ مےٚ اَصلی تَمی موٗجوٗب جانہٕ مرگا، وۄنۍ ما چھےٚ پَے؟ یہِ چھُ مےٚ سیفٹی موٗجوٗب لوگمُت۔ موج وٕچھی سۄ کری سیفٹی رٔٹِتھ۔ تٔمۍ سٕنٛدی ناے اَسہِ ناے وٕچھی نہٕ فرٛجَس منٛز دِ نظر۔ ژھانٛڈ واشنگ مِشیٖن منٛز۔ مےٚ آسَن وۄنۍ۔ أسۍ کیٛازِ دِمو نظر؟ نَے ژےٚ چھُ یہِ اَنیوٗ پانَس، یہِ اَنیوٗ تٔمِس مٲلِس تہِ تہٕ ژےٚ تہِ۔ خراب کوٚر ووت بہٕ، مےٚ نہٕ ژور دۄہ پَنُن یَزار یِوان اَتھِ۔ وۄتھ جانہٕ مرگ نَے گژھکھ مےٚ کیٛاہ؟ خرس کھوڑ وال، خرس کھنہِ پروردگار، اَکہِ اَندٕ گوٚم یَکھ باورٕ زٔٹ اَیَزَن، بیٚیہِ اَندٕ گٔے ہم ژٕ۔ دوٚپمَے، مےٚ آسہِ ہا یہِ چٲنۍ موج تہِ کھٲرمٕژ اِنسٹاگرٛامَس، بس سوشَل میٖڈیا چھُنا بنٛد؟ بہٕ أمِس بناوہا بہٕ ٹِک ٹاک زٕ، أمِس کیٛاہ ژھٕنہِ تھۄکَس کُل ٹِک ٹاک؟ دوٚپمَے، یِمو گژھِ بنٛد، باقٕے چھُ سہل۔ تو کیٛاہ ناو گژھِ بنٛد، ژےٚ کیٛاہ گوٚوُے میٛانہِ، میرے ہوتے ہوئے۔ رُکو مسیج آو کیٛاہ تام۔ VPN، VPN will be closed after 2 days. بڈگٲمِس ترٛووُکھ 4G یَلہٕ۔ نیو حصہ بیٚیہِ۔ نیو دہلی ترٛووُکھ یَلہٕ۔ ہے، جانہٕ مرگ گوٚوُکھ، أتھۍ کیٛاہ چھُکھ لاگان؟ مےٚ تہِ ہاو چھُ أنٛدٕرۍ کِنۍ سُے دود۔ یَس گُلۍ ژےٚ چھے، سۄے چھُ مےٚ تہِ۔ وۄنۍ چھُس نہٕ بہٕ ہٮ۪کان ہٲوِتھ۔